विना छोरा ने कीधो तो के खेत हांके ने आपणो, तो विना ट्रैक्टर वाला के हंडे हंडे रीजे रे, पर नारो हमजे जाजी के आपणे हारे जाइन बैठो। हैं? अरे, ऐतर तो हौज कमाई ने खाई लोगे रे थी, लोग ज खाई जागा तमारो। अरे, कीधो तो मैं के ट्रैक्टर अगर आपणे हांकवा ते आवे नी, तो नाना हंडे हंडे रीजे रे ट्रैक्टर वाला के, क्योंकि हेड़ो नी फाटी जा। हाँ, हर साल हेड़ो फाटे। हाँ, पण नानो नी हमजो, वां गयो अपणे ससुराल। हाँ, आवा तो दो। अरे, आवा कई दो रे, फोन लगावा दो। हाँ, हेलो। हाँ भाई जी, बोलो। हाँ, निकलिया के नी निकलिया हारे थी, फिर मु आऊँ लेवा? हाँ, बस निकली गयो। ना, ना, मारी बात हुण, अगर ऐतर ज रिया हो नी थी, तो थाको लोग ज खाई जागा। कई कीधो थो मैं थने? के खेत हाँके, ट्रैक्टर जाई रो, खेत हाँके तो हंडे रीजे, हैं? पर तू तारा हारे जाइन बैठो। हाँ तो ये पिताजी, अणी उम्र में मजा आए। कदी आवेगा वां थी? जट जटा, मु परमिट कटाड़ीन बैठो हूँ यूं, ने अपणा ने जाई ने 6 बोरी तो राखोड़िया की, ने 1 बोरी पोटास की, ने 2 यूरिया की, ने 1 एका की। हाँ, ये लई ने आणी है फटाफट, ने फूंकणी है। हाँ। बड़ा अक्कल राखो रे, अक्कल। हैं? ने ठुकणा कांज वज्या करे, मु कई रियो, यो तो मु हूँ। हाँ, मारी जगा कई दूसरो वेतो नी, तो हकीकत कई, थां टापरा में जार देता, भगवान सागर। एल के सोयाबीन थी जसी उम्मीद थी नी, वणी हिसाब थी काम नी व्यो। जन टेप सोयाबीन हो बढ़िया थी नी, वणी हिसाब थी उम्मीद अपणा ने थी के छे के मान की सोयाबीन वेगा। ने फाची काई वी लोगां निंदवा ने आई थी, वी तो तारीफ ज अलग कर री थी। वी तो कह री थी के एल के सोयाबीन तो हमारा आने माल में फर्स्ट नंबर में। तो मु भी यार घमंड में आई गयो यार वास्तव में। फाची काई वई गयो, थोड़ो यो पाणी वाणी पड़्यो ज कोनी, तो वण में थोड़ी लटकी गई। अब वण में लटकी गई, जो पाणी धमेड़्यो, अब पाणी असो धमेड़्यो के गळी, आपणो खेत भी गळनो है। तो अपणे सोयाबीन पाकी 2-2.5 के मानती। असो जो है दादा, काई करो, मतलब बात क्या है, कुल मिलई ने के लागत भी कम निकली, न दाड़किया का भी 500 से 600 रुपया। काई करो यो दादा, चाली रियो है, भगवान ऊपर वाला के भरोसे कईं चाली रियो, जो चाले चालवा दो भगवान सागर।